Kenneru aawi dilli. وقال صلى الله عليه وسلم. Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o wi: «من زنى أو شرب الخمر نزع منه الإيمان كما يخلع الإنسان القميص من رأسه.» رواه الحاكم. Waato Hakim filli hadiisol ɗo. E wi'ata Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o wi, waato goɗɗo to njeeni ko bo yari mbal, yaake ɓe ɗo ɓorta iimaanaaku bana no gorko ɓortirta toggoore haa hoore mum siga. Nonnon ɓe ɓortirta diina haa maako. Ɓe ɓorta juldanku bana no goɗɗo ɓortirta toggoore. Aha, to goɗɗo waɗi gootel caka man, nonnon, ko bo to wujji. Yo, ɗo ni kadi. Amma min laari bo haa huunde ɗo haa Ngawdal. Ehe, mawɗo police, inspecteur on. Yowwa, o ɗofti debbo maako haa jirgi. O ɗo ɓorni sarowol maako jippitingol. O ɗo yewta be debbo, o ɗo jooɗi dow korwal, o ɗo ɓi'i junngo dow korwal go, tuli yewta be debbo haa nder jirgi go. Sey gujjo feere bo laari jiiba alaji ɗo jippiti masin, o anndaa ma ɗum mawɗo police. O yi'i jiiba may jippiti ɗo, geɗal ɗon ton, geɗal ɗon ton. Shikenan, sey o loowi junngo. Ba o ɗo saala ni, o dari bana woyi babal hiɓɓi ni, on o ɗo dari. Sey o loowi junngo haa jiiba mawɗo police go. Debbo maako laari, sey holli mo be hunduko, sey o waɗi ni. O yaha kam, nde dekkini junngo, sey tawi anko on. Anko, menottes on o tawi. A o lorna junngo, o bo nanngi junngo, o wi: "Wurtinu ko a tawi may, wurtinu. Wurtinu ko a tawi ɗo." O wurtini menottes tan, o hawti juuɗe tan, hoggal ɓaawo. O minoti tan, haala jinni. To banni gujjo fu wujjiranɗo kadi waɗi kumoy tan, jaban non. Kanko e hoosi menottes be hoore maako, o leli inspecteur. Yowwa. To, ɗo banni kadi. Yo, e waman. Haa ɗo bo, وقال صلى الله عليه وسلم: «ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.» Allah sey ɗo reeni en. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, himɓe tato kam, Allah wolwantaa ɓe yannde darngal. Allah laarataa jurumɗum maɓɓe yannde darngal. Nyangada nawka ɗo tabiti dow maɓɓe haa foroy. Moyjo be moyjo kadi? Arandeejo, شيخ زان, ndottiijo njeenoowo, ko bo puldebbo njeenoowo. Amma haa ɗo, suka taa a wi'a: "Yowwa, min ka Allah anndi sukaaku am. Mi deydey may." A'a. Waato, to ni a tuubay ka, ko a duuɓi 20, yiite ma gootel be mo duuɓi 80 ɗon njeena. Amma, waato nayeejo njeenoowo, masiibo maako huuɓtinan wuro daga duniya ɗo ɗon. Ko Allah sala toɓnango yimɓe iyeende, masiibooji ni feere feere. To, waato ɗo ni. Amma ndottiijo njeenoowo, ko puldebbo njeenoowo, oo ɗo to Allah tamdi mo, Allah, o yurmataa Allah sam. O duuma nder nyangada haa foroy. O ɗon arandeejo. Haa tato ɓe Allah yi'ataa jurumɗum maɓɓe may ɗo, a nani arandeejo kam. To, e moyjo ɗiɗaɓo? Yowwa, ثلاثة. Gite am sotti. Yo, en ɗo faama. Nden, waato ɗiɗaɓo maɓɓe. شيخ زان. To, nden وملك كذاب, ɗiɗaɓo maɓɓe, laamɗo mo hiitataa ko non be Allah. To kiita wari, mo mari ceede on mari goonga. Bo, ko bo jawmu daraja kam. Daraja mum tan o laarata, waato haa kiita man. O hiitana ɗum par respect, par faveur, par faveur. O hiitata ngam won daraja masin, o waɗi haala be talaka. Ehe, to. Oo ɗo ɗo, kanko bo to Allah nanngi mo, Allah yi'ataa jurumɗum maako. وعائل مستكبر, nden tataɓo maɓɓe on talaka mawnitiiɗo. Ngum ngam a pat a chômeur, woy min on wayne. Min on ɓiɓɓe wuro, min on ɓiɓɓe leddi. A jaajinatema to yiɗi. To ɗo ɗo mawnitaare. To ɗo ɗo, waato ɓe ɗo to Allah nanngi ɓe, Allah yi'ataa jurumɗum maɓɓe. وعن مكحول الدمشقي قال: يجد أهل النار رائحة منتنة، فيقولون: ما وجدنا أنتن من هذه الرائحة. ويقال لهم: هذه ريح الفروج الزاني. To, a wi'ama yannde darngal, waato yimɓe yiite accita wookugo wulugo yiite, ɓe waɗa ka wookugo haccugo dubbe njeenooɓe yannde darngal. Piyagol kaccenga may ɗo haa ɓe ndikkita ndikka yiite. Ɓe mbiya ɗum on hacciri banni ɗo ɗum ɗume? Ɓe mbiya a jotta ɗo farji jeenooɓe. Yowwa, be jakariji jeenooɓe on ɗo. To, ɗo haa nder yiite. To, e non, وعن أنس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الإيمان سربال يسربله الله من يشاء، فإذا زنى العبد نزع الله منه سربال الإيمان، فإن تاب رده عليه. No a faami kadi, ko mi wi'anno ma, to a ɗon be anniya ma, Allah yaafataa ma, a ɗon nder tikkere Allah, ko sakko ma to a jeeni may kam. Anniya tan he'i. O gaba ha Anas ɓii Maliki o wi'ata, iimanaaku ɗon ba toggoore, nden bo Allah ɓorna mo nde, ɓorna toggoore may mo o muuyi ɓornugo. Iimanu bo to ɗon heewi pilen kam, wala no o njeenira. Iimanaaku on haɗata mo karamɗi pat, ko umrata mo ha umraaɗi pat, iimanaaku on watta ɗum. To a yi waɗi non ni, iimanaaku may hebbinay. Yowwa, ɗon ha saka saka ko bo ha nder petetel ni. Yowwa, iimanu man heeway ɓernde. To ɓii Adamaajo njeeni, sey Allah ɓorta iimanaaku bo ha hoore maako. Fa in taba raddahu alayhi. Sey yande to o tuubi, hunde nde mi meetataa to Allah muuyi ha mi maaya. Yande ma ɓe lornata mo juldanku maako. Amma to o ɗon to mi heɓi mi accataa, amma mi tammi tuubugo kam, amma jotta kam mi meeman ni tawon, ɗo ka pat juldanku kam ɓe lornantaa mo dey. Nde ɓe lornay kam ɗum ɗume kadi, ɗum majuusa tan. Nde ɓe lornay iimanaaku, juldanku loray jooɗi dow maako ka o ɗume? O goɗɗo kam, amma na o majuusa. Sey yande to o tuubi. Yo, sey décision maako on ittata hunde nde ha dow maako. Fa in taba raddahu alayhi. To o tuubi ɓe lorna juldanku bo ha dow maako. Wa warada aydan anna man zana bimra'atin mutazawwijatin kana alayha wa alayhi fil qabri nisfu azabi hadhihil ummati. Wi ko moyjo on jeeni debbo te'aaɗo. Na jeenuji may ɗon ɓurdotiri fayta. Mo jeeni bordel, kanko bo to o bordel dey. To, wato yottay ba to goɗɗo jeeni fayta debbo te'aaɗo, ko bo debbo jeeni be gorko himɓe. To non man waɗi, Allah ɗon nyangita ɓe, ɓe ɗiɗo ɗo ha nder qabri, deydey nyangata ka he'ata reeta ummatoore ɓiɓɓe Adama duniya ɗo pat. Kanjum nyangata maɓɓe ɓe ɗiɗo tan ha nder qabri. Fa iza kana yawmal qiyamati, nden to darngal dari bo sey noy? To, yahkumullahu subhanahu wa ta'ala zawjaha fi hasanatihi. Sey Allah ɓaŋiiɗo hiitana gorko mo ɓe wujji ɗum debbo ɗo, be dewe o yamay on ɓe ɓoftata e wartirna mo. An ka a filani mo tan. Ko a rewanno Allah fa a ɗon rewana mo kanko on. Amma haala may ka hulni kam. Wato nden ko o tuubi bo, to o artino meemi debbo goɗɗo, ko bo debbo meemino gorko goɗɗo, ko o tuubi kiita may ɗon reeni darngal kanjum kam. Ɓe darngal. Yo kadi o ɗuɗɗina dewe on lekki may. Amma ha a wiya, ko a toori goɗɗo, fa a tefa duŋayre yaafuye ha maako, nda ko waɗi ma yaafa. To yoɓa, a yoɓa mo, a tefa yaafuye maako. Amma meemi debbo maako, wiya mi meemino debbo ma wayne yaafam kam. Amma haala ka, kanka kam ka satta baki, en foti en wiya ka waɗataako ma. Ehe, ha gurin leddi Nigeria to, on goɗɗo tafsiroowo feere tafsiri ha juulurde, o wi mo meemi debbo goɗɗo pat sey a hokka mo balmol. Wiya mo mbaram, de ɗiɗo. Ko a waɗi am mi mbarata ma? Mbaram, ha hunduko tati. To balmol bo to o jo'ini kam, a yonki kam kadi. To siki tati, nayaɓol ma wiya mi hoo'i debbo ma wayne. Hokka mo ɓandu, to o mbari ma haala man saali. Nde jotta ka ɓe hiitata yonde laamɗo, ɓe mbaran jeenoowo. To o mbaray, o acci bo, jam ɗo ka heɓi yaafuye maako, a tefa yaafuye Allah bo. On goɗɗo feere woy wi foondi tan way. O ɗon ummi, ay ɓuri man daaya be Ƴoola ha Nigeria. Sey o ɗon andi debbo o, gorko mo o hoosano debbo dilla, dilli e nyalli Ƴoola, wa'i puccu dilli e nyalli Ƴoola, asiri warta. Welni labbo maako ha weli sosai. Nden o reeni mo ha dow laawol tan. O go warti ɗon dow puccu. Sey o wi useni, nda jogu labbo ɗo, war ha mi holla ma hunde kayeefiire feere mi yi'i ladde ɗo, nda ha to, ha leggal to ɗo. Ɗume warni yi'an hoore ma, nda labbo kam hokkiti ma, jogu ha jungo. O wi to en dillu. Ɓe yehi, ɓe yehi ha ɓe dari dubbe leggal go. Sey o wi to mbaram, nda ɓandu, mbaram. Mi mbara ma o, ko a waɗi yam? Mbaram. Ko a waɗi yam? Mbaram. Newre ma wi debbo ma wayne ɗo, mi hoosino mo. Ɓiram ba. Nde jawmu puccu ɓanti jungo haa nafki laaɓi, ɓiram ba. Yerɓi o luuti. Kadi modibbo ɓe wino a yaha a luuta na? Ese modibbo ɓe wino ma a yaha a luuta. O luuti, labbo yehi ɗisi haa ton, waɗa ni ɓiram baadu. Jawmu puccu ɗo fi labbo tokki mo kam. Ɓe loowi nder wuro guri, ɗawe manga masin bo. Wato ligne guri fa wala ɓe tokkiday. Feera baddaral, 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 o ɗo ardi ɓira baadu. Ɓe naata ɗo, sey nde o heɓti dabare, o diwi mahol, o naata o sorkiti nder saare goɗɗo, o ƴarti. O ɗo lutti sendugo be jawmu puccu. Kan non, non modibbo may wi ma, ma a waɗana. Yo, kanjum kadi, luttuɗum pat goɗɗo toran goɗɗo, mi waɗi ma kaza, yaafam, amma mi memani ma debbo ma, yaafam kam, c'est très difficile. Ɗume lekki may? Qiyasu, wato ko modiɓɓe dawri lekki may, sey ɗuɗɗugo dewe. Yowwa, naafilaaje ɗuuɗa, tasgooje ɗuuɗa, suumayeeje ɗuuɗa, jangugo Alqur'aani ɗuuɗa, hokkugo sadaka. Ngam ko ɓe ɓofti ɓe yoɓi mo bo, ko a luttirta may bo ɓadaaki, nde go ya jiisa junuuba ma. Yowwa, ndoo ni kadi. Amma haala ya dumtina mo kam saɗi. Yowwa. To en accu ɗon bo, teele njeenu bo ɗon nder meeɗen. Naa sey to a ƴoni debbo, a sartini ɗum on tan laati a njeeni. A'a. Teele goɗɗe ummira, fuɗɗira dow halal. To duniya juuti seɗɗa, duuɓi ɗuuɗi, yaha warta ɗum njeenu. Kal kal be njeenoowo man. Bana irin aybe may ɓurna pat bo haa worɓe on woni. Demmi dimba ɓernde metti, dillu to a yiɗi, dillu to a yiɗi. To a wi dillu ni a seeri. Dillugo ɓernde de'ite on ɗo wondi fahin. Faɓɓa seɗɗa seɗɗa ɗo fahin. A yiɗa to joonde ma joonde, to dillugo bo kal. Kangol kam makko ngol may to o wi to dillugo may kadi. O suɓi dillugo, o vurti saare ma ni, seerle tati waɗi. Seerle tati laaɓɗe tan, a harmindiri be maako sey to gorko feere te'i mo. Amma tawa worɓe dillu, dillu ɗo maɓɓiti kundugal, dembiti ɓe dillu, o dillata bo. A yi ɗo, wato ɗo wartira rewɓe mon halal warta haram, warta ɗum njeenu. Accu ɗon fahin, wato haɓɓina dow reedu. Debbo yukkini reedu on haɓɓini, to on mooɓiday a faami mo be reedu, on fista teegal may. Yaake o danyi fu, on lora on haɓɓina feere fahin. Sadaki kadi a hokkino man he'an. To, ko bo a jaɓita sadaki ma hiddeeko o danya man. To kam no a yiɗi fu. To, amma haɓɓini dow reedu, waldi dow reedu, ɓe harmindiri haa abada. Ko ɓe ɗiɗo tan lutti gorko be debbo haa duniya, ɓe ɗiɗo tan, teegal harmi hakkunde maɓɓe. Non non haɓɓini dow edda bo, edda timmay, law ɓe haɓɓi. To hiddeeko ɓe mooɓida be'itte ɓe faami edda ɗo lutti dow debbo ɗo, ɓe fista teegal may. Ɓe reena sey to edda man timmi. To ɓaawo to edda timmi, o lora o haɓɓa ɗiɗaɓre. Amma haɓɓi dow edda, waldi dow be'itte dow edda, to ɗo bo ko ɓe ɗiɗo tan lutti, gorko be debbo, teegal harmi hakkunde maɓɓe. Non non, teegal sarme. Wato to o waɗayno sarme ka, debbo ɗo jaɓata mo. Sey nde o sarmi ɗum, o sottini hakkilo je Allah, o waati ngo maako. Law debbo may nooti, ɗo bo kanko gorko ka kiita ɗiɗi manga manga on dow maako. Wato, nda kiita siiri, nda kiita bo njeenu. Nde ɓe mooɓidi pat o njeeni. Ngam debbo may nootay mo be hakkilo je Allah. Hakkilo je siiri on o nootiri mo. Non non debbo bo to sarmi gorko, wato o sottini hakkilo ma, o sarmi ma on waɗi a nooti on te'i, nde on mooɓidi pat, an debbo ka a njeeni, kiita siiri bo ɗo reeni ma. Amma an gorko nde a anda, a wala mbarjaari mooɓidugo be debbo mum, ɓe wi'ata bo a jeeni, ngam a siiraaɗo, a anda ko a huwata. Yo irin man ɗo vaaji. Non non mo te'i hokkay sadaki, je ɓe hokkata ɓe te'a ɗo, o hokkay. Ko o ɗo nyamaande o yoɓay. Nde ɓe mooɓidi pat o jeeni tan. Debbo bo nde yerdi sadaki mum vangay, ɗo accani mo ɓandu mum, ɓe ɗo njeena tan. Sadaki ɗo to vangay ɗum jeenu kal kal, ya deerɗiraaɓe julɓe. To kadi jeenu be hoore mum ma en hakkilana ɗum. Non non bo teele njeenu. Kadi teegal on a yelan waade on tawda ma be debbo. Nden a yela waade tawda ma be waaye am on mi yiɗi waade ɗo tawda mi. A ɗo yerdi laahira bo. Ɓe mbi teegal lamgal tan. Wato bononda ko bonnata teegal pat nastay haa on maydi ma. Yande darngal walaa mo yiɗi yiigo bandum. Debbo yiɗaa yiigo gorko, gorko yiɗaa yiigo debbo ngam bincike. Taa laata worko a sunirino mo, woodi jotta ɗo ko a waɗi mo, Allah nanga ma yaara yiite, yande ma kam yiite gite be gite. Laare dey, sakko ma wi'i waaye am on mi ɗo reenira waade. Ɗo ɗen wata hakkilo ya deerɗiraaɓe julɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.